ନମସ୍କାର ଦର୍ଶକ ବନ୍ଧୁ, ଫେର୍ ଗୁଟେ ନୂଆ ଭିଡିଓରେ ଆପଣମାନକୁ ସ୍ୱାଗତ। ଦେଖୁନ୍, ଧାନର ଯେତେବେଲେ 40ରୁ 50 ଦିନ ହଉଛେ, ଖତ ସାର ସବୁ ପିଲ୍ ଡୋଜ୍ ଦେଲା ପରେ ଯଦି କେନ୍ ପ୍ରୋବ୍ଲେମ୍ ଆସବା ବୋଇଲେ ଫଙ୍ଗସର, ଯେନ୍ଟା ଆମେ ବୋଲିକିରି କହୁଛୁଁ ଜୀବାଣୁ ଜନିତ ପତର ପୁଡ଼ା ରୁଗ। ଏ ଦେଖୁନ୍, ଇଟା ଗୁଟେ କ୍ଷେତ୍ଟେ ବି ଆମେ ଆପଣଙ୍କୁ ଦେଖଉଛୁଁ। ଇ ଜାଗାରେ ଦେଖୁନ୍, ତଲ୍ ଆଡ଼ର ପତର ମାନେ ସବୁ ପୁରା ହଲଦିଆ ହଲଦିଆ ହେଇଯିବା କିମ୍ବା ଉପର ଆଡ଼ର ପତର ବି ସବୁ ହଲଦିଆ ହେଇଯିବା। ଇଟା କାଣା ହେସି ଗଛର? ଇଟାକେ ଚିହ୍ନବେ କେନ୍ତା କିରି? ତଲ୍ ଆଡ଼ୁ ମାନେ ଦେଖବେ ବୋଇଲେ ଉପରକେ ପତର ସବୁ ପୁରା ଅଗି ଯେତେ ଲାଲ ହେଇକିରି ଶୁଖା ଶୁଖା ହେଇଯିବା। ଆସ୍ତେ ଆସ୍ତେ କରି ଇଟା ସବୁ ଯେତେ ମାନେ ପୁଡ଼ିଗଲା ପୁଡ଼ିଗଲା ଭଳିଆ ହେଇଯାଏସି। ମାନେ ଦେଖୁନ୍, ଇଥିର୍ ଭିନେ ଭିନେ କେତେ କେତେ କାରଣ ଅଛେ। ଆପଣ ନିର୍ଦ୍ଧାରିତ କରବେ ଯେ କେନ୍ ଅସୁବିଧା ଲାଗି ଇଟା ହେଇଛେ, ସେଟାକେ ଜାନବାରଟା ହଉଛେ ମୂଲ କଥା। ଆପଣ କେନ୍ କେନ୍ ଖତ ସାର ଦେଇଦେଲେ କେଁ, ମାନେ କେନ୍ ସାର, ଧରୁନ୍ ଗୁଟେ ଜାଗାରେ ଫଙ୍ଗିସାଇଡ୍, ଇନସେକ୍ଟିସାଇଡ୍ ଦୁହିଟାକେ ଗୁଟେନେ ମିଶେଇକିରି ଦେଇଛନ୍, ତାର ବି ଅନେକ ସମୟକେ ଯେନ୍ଟା କି ତାର ରିଆକ୍ସନ୍ ହେଇଗଲା ବୋଲିକିରି ଆମେ କହେମା, ସେ ପ୍ରକାର ବି ଅସୁବିଧା ହେଇଛେ କେଁ, ସେଟାକେ ପହଲା ନିର୍ଦ୍ଧାରିତ କରବେ। ଏ ଦେଖୁନ୍, ଗୁଟେ କ୍ଷେତ୍କେ ବି ଆମେ ଆପଣଙ୍କୁ ଦେଖଉଛୁଁ, ଯେନ୍ ଜାଗାରେ ଇଟା ମାନେ ଲାଗିଛେ। ଆର୍ ଇଟା ଦେଖୁନ୍, ଉପର ଆଡ଼ୁ ବି ସବୁ ତା ମାନେ ଲାଲ ହେବାର ହେଇଥିସି। ଏ ଦେଖୁନ୍, ଇଟା ପୁରା ଉପର ଆଡ଼ୁ ବି, ଇଟା ପୁରା ଭିତର ଆଡ଼ୁ ବି ଆପଣ ଦେଖିପାରବେ। ମାନେ ବିଭିନ୍ନ ପ୍ରକାର ଯଦି ଇତାର ଲକ୍ଷଣ ମାନକେ ଦେଖମା, ତାର କାରଣ ମାନକେ ଦେଖମା, ଅଧିକ ୟୁରିଆ ଦେଇଦେଲେ, ବର୍ଷା ପୁରା ଲାଗି ରହେଲା, ଧୁକା ପବନ କେତେ ନା କେତେ ହେଲା, ପାନି ଜହ ଦିନ ଯଦି ରହିଗଲା ବୋଇଲେ ଉପର ଆଡ଼ୁ ପୁରା ମାନେ ପତର ସବୁ ତା ମାନେ ଶୁଖି ଶୁଖି ଯିବା, ହଲଦିଆ ପଡ଼ିଯିବା, ଶୁଖା ପଡ଼ିଯିବା। ଏ ଦେଖୁନ୍, ଇଟା ପୁରା ଇଟା ହଉଛେ, ମାନେ ଯଦି ଆମେ ନିର୍ଦ୍ଧାରିତ କରି ପାରୁଛୁଁ, ଇଟା ହଉଛେ ଜୀବାଣୁ ଜନିତ ପତ୍ର ପୁଡ଼ା ବୋଲିକିରି ଇଟାକେ କୁହାଯାଏ। ଜେନ୍ଥୋମୋନାସ୍ ବୋଲିକିରି ଗୁଟେ ମାନେ କବକ ଅଛେ, ଯେନ୍ କବକ ଦ୍ୱାରା ଇଟା ହେଇଥିସି। ଆର୍ ଇଟା ଧରୁନ୍ ଗୁଟେ କ୍ଷେତେ ହେଲେ ତାର ପାଖର କ୍ଷେତ୍କେ ବି ଲାଗବାର କେତେ ନା କେତେ ଭୟ ରହିଥିସି। ଗୁଟେ ମାନେ ପାନିରେ, ପବନରେ ପ୍ରାୟ ଇଟା ଇ କ୍ଷେତୁ ସେ କ୍ଷେତ୍କେ ଇଟା ଚହଲି ଯାଏସି। ଉପରି କ୍ଷେତେ ଯଦି ହେଇଛେ, ଇଥିରେ ବି ଲାଗିଯିବାର ସମ୍ଭାବନା ରହିଥିସି। ଦେଖୁନ୍, ଏନ୍ତା ଯଦି ଆପଣଙ୍କର ସମସ୍ୟା ହଉଛେ ବୋଇଲେ ଆପଣ କାଣା କାଣା କରବେ, ପୁରା ପଏଣ୍ଟ ଟୁ ପଏଣ୍ଟ, ଇଆଡ଼ୁ ସିଆଡ଼ୁ ଗୁନ୍ଦଲା ଗୁନ୍ଦଲି ନାଇଁ। ମାନେ ଦେଖୁନ୍, ଇତାର ଗୁଟେ କାରଣ ଯେ ଘାରିତୁ ବି ଇ ଜାଗାକେ ଆଇଥିସି। ଘାରିତୁ ଯଦି ଆପଣ ପଲ୍ହାକେ ବିଶୋଧନ କରିକିରି ନାଇଁ କରିଥାଇ, ଆର୍ ଇଟାକେ ଆନିକିରି ରୁଇଥିଲେ ବି ଇ ପ୍ରକାର ଅସୁବିଧା ହେଇଥିସି। ଜହ ପବନ ହେଇଯିବା, ଗଛକେ ଗଛ ପିଟି ହେଇଯିବା, ସେନୁ ଗୁଟେ କଟ୍ ହେବା, ଯେନ୍ କଟ୍ ଜାଗାରେ ବ୍ୟାକ୍ଟେରିଆଲ ମାନେ ସବୁ ବାହାରିଥିସନ୍। ଇଟା ବି ଗୁଟେ ଗୁଟେ ମାନେ ଭିନେ ଭିନେ କାରଣ ମାନେ ସବୁ ଅଛେ। ଇ ଜାଗାରେ ଆପଣ ଧରୁନ୍ କେନ୍ ମାନେ ବିଭିନ୍ନ ଉଷୋ କଷା ମାନେ ଦେବାର ବ୍ୟବସ୍ଥା କରବେ, ସେ ଠାନୁ ଆମେ କେନ୍ କେନ୍ଟାକେ ଇଟା ନିହାତି ଦେବାର ତା ମାନେ ଦରକାର। ବଜାରରେ ଅନେକଟେ ତା ମାନେ ମିଲୁଛେ ଫଙ୍ଗିସାଇଡ୍ ଗୁଡ଼ାକ, ସେ ଭିତରୁ ନିହାତି ଆପଣଙ୍କୁ ଦେବାକେ ପଡ଼ବା। ପହଲା କଥା ହଉଛେ, ଦେଖୁନ୍, ଯଦି ଭିଟାମିନ୍ର ଅସୁବିଧାନୁ ଇଟା ହଉଛେ, କେତେ ନା କେତେ ବଢ଼ିଆ ମ୍ୟାଗ୍ନେସିୟମ୍ ସଲଫେଟ୍ ଗ୍ରାନୁଲ ଫର୍ମର 5 କେଜି ଗୁଟେ ଏକରରେ ଦେଇପାରବେ। ନାଇହେଲେ ଆପଣ ଯଦି ଝିଟବାର ଅଛେ, ମାନେ ୱାଟର ସଲ୍ୟୁବୁଲ୍ ଫର୍ମ ଯଦି ଆନବେ, 1 କେଜି ଇଟା 200 ଲିଟର ପାନିରେ ଗୁଲିକିରି ଇଟାକେ ବି ଆପଣ ଝିଟି ପାରବେ। ଇଟା ହଉଛେ କେତେ ନା କେତେ ଜୀବାଣୁ ଜନିତ ଭିଟାମିନ୍ ଅଭାବରୁ ଯଦି ଇ ସବୁ ହଉଛେ, ନିହାତି ଏତ୍କିରେ ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ଦୂର ହେଇପାରବା। ତାର ବାହାରେ ପ୍ରାୟ ଗୁଟେ କମନ୍ ମେଡିସିନ୍ ଯେନ୍ଟା ଫଙ୍ଗିସାଇଡ୍ ବୋଲା ହଉଛେ, କପର ଅକ୍ସିକ୍ଲୋରାଇଡ୍ ଆଉ ପ୍ଲାଣ୍ଟୋମାଇସିନ୍, ତାର ଅନେକଟେ ମାନେ କମ୍ବିନେସନ୍ ମାନେ ଅଛେ, ସେଟା ବି ଆପଣ ଦେଇପାରବେ। କିନ୍ତୁ ଆମେ ବେଶୀ ସମୟକେ କହିଥିସୁଁ, ଆପଣ କପର ଅକ୍ସିକ୍ଲୋରାଇଡ୍ ଗୁଟେ ଏକରରେ 500 ଗ୍ରାମ ଆଉ ପ୍ଲାଣ୍ଟୋମାଇସିନ୍ 12 ଗ୍ରାମ, ମାନେ ଇ ଦୁଇଟାକେ, ଇଟା ଗୁଟେ ଏକରର ହିସାବ, ଇଟାକେ ବି ଆପଣ ସିଧା ଦେଇପାରବେ। ତାର ବାହାରେ କେଗମାଇସିନ୍ ବୋଲିକିରି ଗୁଟେ ଆସୁଛେ, ଷ୍ଟ୍ରେପଲିନ୍ ବୋଲିକିରି ଆସୁଛେ, ତାର ସାଙ୍ଗେ ବି ଆପଣ କପର ମାନେ ବ୍ଲୁ କପରକେ ମିଶେଇ ପାରବେ। ଗୁଟେ ଢୋଲରେ 50 ଗ୍ରାମ ବ୍ଲୁ କପର ଆଉ ଟ୍ରେକମାଇସିନ୍, ଇଟା ଗୁଟେ ପାଉଚ୍ ଗୁଟେ ଟାଙ୍କିରେ ଇଟାକେ ଆପଣ ପକେଇକିରି ବି ଇଟାକେ ଆମେ ଯେନ୍ଟାକି ରାସାୟନିକ ପ୍ରୟୋଗରେ ଇଟା ଆମେ କରିପାରବା। ତାର ବାହାରେ ଦେଖୁନ୍, ପଟାସ ସାର, ଇଟା ଇ ସବୁ ଯଦି ଆପଣ ନାଇଁ କରୁଛନ୍, ଆପଣ 12ରୁ 15 କେଜି ହେଲେ ପଟାସ ସାର ହେଲେ ନିହାତି ଦେବେ। ପଟାସ ଇଥିର୍ ଲାଗି କେତେ ନା କେତେ ବହୁତ କାମିକା ଏ। ପଟାସ ଆପଣ ଦେଇପାରବେ, ଆପଣ ସାଗରିକା ବି ଦେଇପାରବେ 8ରୁ 10 କେଜି, ନାଇହେଲେ ବାୟୋଭିଟା ବି ଦେଇପାରବେ। ଇ ସବୁ ବି ଯଦି ଆପଣ ନାଇଁ ପାଉଛନ୍, କିଛି ନାଇଁ ହେଲେ ଗୋବର ହେଲେ, କଞ୍ଚା ଗୋବର ହେଲେ 15 କେଜି ଘୁଲା ପାଏନ୍ ବନେଇକିରି ଇଟାକେ ବି ଆପଣ ଦୁଇ ତିନ୍ ଥର ଦେଇକରି ଇଟାକେ କଣ୍ଟ୍ରୋଲ କରିପାରବେ। ଇ ସମୟାକେ ପ୍ରାୟତଃ ଅନେକ ଜାଗାରେ ଜୀବାଣୁ ଜନିତ ତା ମାନେ ପତର ପୁଡ଼ା, ସବୁ ଲାଲ ହେଇଯିବାଟା, ହଲଦିଆ ହେଇଯିବା ସମସ୍ୟା ଦେଖା ଦେଇଛେ। ସେ ଜାଗା ମାନକେ ଇ ଉପେକେ କରିକିରି ଆପଣ ନିଜର ଧାନକେ ସୁରକ୍ଷିତ ରଖିପାରବେ।